ابر اسکان ءَ دنت، بکس آنت انت، اپلائی باز کم بی۔ ہر جگہ کہ ہمے وتی مفاد کیت، من گوشیں کہ سانت ہمے چیز شروع دنت، وتی مفاد کیت، اما دا، اما قانون اسلام مچن بدل کنن۔ اسپیشلی ادا ایجوکیشن سسٹم ہمے صحیح نہ انت، انچ کہ اے پنجاب و سندھ و ادا انت، آ وڑ ہمے ایجوکیشن، ہمے ٹیچر لیول آ وڑ نہ انت۔ ہمے سسٹم ہم انکا خاص نے، خاص طور ہما متی ہمے نوش کہ اے سائیڈ ءَ رون، آ دا ایجوکیشن سسٹم انت خاص نے، جبکہ ہمے اسٹوڈنٹ باز قابل انت۔ اے انکا کمی انت، ہم انچو جوان وانگ ایت، نہ آوانی رائٹنگ سسٹم، آوانی نالج، ٹیب اور ویب سائیڈ آناں سیل کننت، ایجوکیشن حاصل کننت۔ قانوناً لحاظ ءَ تم ایشانی باز ماشاءاللہ چیونت، اسلامی لحاظ تم نہ کہ گوشتے کہ ہمے مردین زاگانی کہ چار آروسے چیوت۔ پیشی باز بحث ہم بو ہمے۔ تو من یک چیز گوشتن کہ اگر اسلام شما زورت، اسلام ءِ تہ ہر آیات کہ کئیت آئی پشتا و دیما آوانی بیک گراؤنڈ بی کہ آ کجام سچویشن ءِ تحت اور کجام سچویشن ءِ تہ اپلائی بکن۔ چار آروسے یک وار من گوشتو کہ اگر تم انصاف کر سکتے ہو، تہ اے شتت۔ تو انصاف مروچی باندے مہنگائی ءِ تہ اور یہ نفسیاتی مسائل ءِ تہ انصاف چون ہم کرت کرن۔ تو اے حساب تہ اگر یک جنینے بی بی تو من خیالا بہتر انت۔ اور آ زاگانے ہما بہتر طریقہ ءِ تہ پرورش بکن، ایجوکیشن صحیح بدنت۔ مالا تو ہمے ایجوکیشن فری اتنت، یونیورسٹی فری اتت، سکول فری، نون تو ہر چی سیلف فائنانس بو۔ اے حالت ءِ تہ اگر ما یک فیملی سسٹم ءَ صحیح طریقہ ءِ تہ چلینن، ہمے یک ءِ حق ءَ ادا کنت تو اے باز مزنیں چیز ہے۔ او انچو کہ مولانا صاحب انچو گپاں ہیں، وانگا گما انسانی جنینانی حق ءِ حوالہ بلوچستان ءِ حساب ءَ چارگ بی تو بازیں حوالہ اسپیشل ہم ہستاں۔ مطلب مئے فیملی حوالہ، قبائلی حساب ءَ چارگ بی یا جنیناں مزنیں شرپ و عزتے ہستیں۔ چونکہ یورپ ءَ نیستیں۔ یورپ ءَ جنین مردین یک انت۔ ہچ وڑا اسپیشل کنگ نہ بی۔ اے حوالہ بچارے ما اسپیشل کتگ انت۔ ہاں، بلوچستان تو خاص انت کہ لیڈیز ہے۔ اگر ایک بینک ءَ روے تو یک جاگہ ءَ رون، ہما کشن لیڈیز ہے۔ بلوچ اوقات تو باز اسپیشل۔ اے حوالہ مردینانی روچ بدیں دارگ بوتیں جنینانی نسبت ءَ۔ پرچہ کہ اگر بچارے ما و جنین مکمل طور اسپیشل کتگ انت ہر حوالہ۔ تو اے بابت چیزے گوشے گا؟ نہ، حقیقت ہے کہ مئے اسلامی معاشرہ ءِ توکا جنین ءِ یک مزن احترام ہے، آئی عزت ہے، آئی شرف ہے۔ معاشرتی حوالہ ہم آئی واسطہ، یعنی آئی واسطہ پورے مئے کلچرل سیٹ اپ کہ ہستیں، آئی توکا تبدیلی ہے، آئی توکا لہتے انچے بنیاد ہیں۔ مثلاً شما داستانانی تہا و کوہنیں قصہانی تہا ہمے کہ کلات بوتگاں نوابانی یا سردارانی یا ٹوہے مردمانی لوگ و بان کہ بوتگاں، آئی توکا زنان خانہ یک جدائیں یک تصوری ہے۔ آئی اسٹرکچرل، یعنی سیٹ اپ کہ ہستیں، بالکل چہ لوگا جدا بوتگ۔ پدا ہمے وڑا لوگ ءِ تہا ہنو ہو، نوکیں معاشرت ءِ توکا ہو، یعنی کچن ءِ اور کچن ءِ لوازمات۔ یعنی ما یہ بطور مثال یک گپ جناں کہ جنینانی اہمیت مئے معاشرہ ءِ توکا چیشی ءَ ظاہر بی۔ آ سجیں کہ ہستیں ہم جنین ءِ چی ءِ پسند و ناپسند ءِ بنیاد ءِ تہا زورگ بنت و یعنی سجیں آرکیٹیکٹ ہو جنینانی نفسیات ءَ را مد نظر ایر کناں اور ایشی بنیاد ءَ پدا لوگ ءِ تہا نقشہ گری کناں۔ اے تصور، مطلب، ما محسوس کنیں کہ دیگر جاگہ نیستیں۔ اے خاص طور جنینانا یہ پدا لباس معاملہ تو بچار، آئینی پدا تحفظ حوالہ تو بچار، پدا آیانا، یعنی ہنو خیر الحمدللہ یک لحاظا مردمانی توکا ایک قسم روژنائی اتکا۔ اور جنینانا تعلیم توکا ہو، آ مردیں آدم مقابلہ ہا بالکل آرا پشتا ایر نہ کناں، بلکہ کوشش کنگ آیاں کہ آ بالکل برابری توکا بیایاں، دیما بیایاں۔ پدا جنینانی متعلقہ یعنی سول سروسز تہا یعنی باقاعدہ پوسٹ موجود ہیں۔ او آئینی معاشرے توکا حصہ زورگے۔ مخصوص سیٹ ہستاں، صوبہ اسمبلی، قومی اسمبلی بی، نوکری والا بی۔ مطلب یہ سجے چیز کہ ہستے کہ اسلام منافی نہ۔ منافی نہ۔ او صابرہ ما می جستا گو تو کنے کہ اگر لہتیں حوالہ بچارے، آئین حوالہ چونکہ واجہ گپ جا، ہاہدہ ہم مخصوصیں حیثیت و درجہ ہستیں، مئے معاشرہ بچار، بلوچ معاشرہ بی یا پشتون معاشرہ بی، آہدہ ہم درجہ و حیثیت فیمیل ہستیں، مذہبی حوالہ ہم ہستیں۔ تو چے سر کجا حقوق آں، تئی خیال ہے کہ مئے بلوچستان لگتمال بوگا ہاں، یا جنین آنے مگن تعلیم ہوں دیما تو وکیلی ہے، مرچی دیما دیں ڈاکٹر ہم اوتگاں۔ تئی خیال ءَ دگہ اہمیں نقطہ چی انت کہ آہن بابت چیز بشی؟ امئے یہ شد کہ امئے مردین زاگا یہ چیئے سمجھ بیت کہ امئے لیڈیز کہ ہر چیئے تہ ماہر انت، ہما فیلڈ تہ بل انت۔ اور امئے ہما شعبہ روگ لوٹاں آ، شعبہ روگ۔ براس، مرد اور یہ ایک خوف ہے ایشان تہ است کہ امئے زالبول در کبی خدا نخواستہ صحیح کند، جاب کند نہ کند، یک انسلٹ ایشی۔ تو من تو گشین زالبولان بلی ایز ا سیاست دان ہم باز بہترین انت، ہاں۔ ایز اے وائف ہم صحیح انت، ایز اے ڈاکٹر، ایز اے وکیل۔ زالبول تئی اینکا چے وست کرز، ہاں۔ کہ آ اے فیلڈ آنا اور اے چے وانا صحیح بہتر طریقہ ات چہ مردین زاگا، مردین زاگا اس مروچی باند اگت ایجوکیشن سسٹم تسیل کہ زالبول باز دیما روگ اتنت۔ جی۔ آ گسام ٹائم دنت، زاگانم ٹائم دنت، براس و گوار ہر کسے، آئی علاوہ ایجوکیشن ء ٹائم دنت۔ اور ایک سلیقہ ء تئی مچ جی۔ کار روگ ء تو کہ وکالت کنگا ہے، جنینانی کیس کہاں گیشتر؟ کجام حوالہ ہا، خاص کر بلوچستان حوالہ ہا، آنی حقانی لگتمالی بوگا ہیں؟ ملکی سطح، ریاستی حوالہ یا پت و مات فیملی حوالہ یا معاشرہ حوالہ؟ یکی تو گوشت کہ بی آئی چوائس دیگ نبی نا۔ ہاں۔ آ کجام فیلڈ روگ لوٹی، آئی نبی۔ یکی باز جگہ تعلیم ء حساب ء ہوں دارگ بوگ ء، بلے مروچی باز ایجوکیشن دیما اتکا، یونیورسٹی ہم بچار، کالج ہم بچار، اور دگہ لتیں تو چے چونیں کیس گیشتر جنین حق ء والا ہا گائیں ریزن تو، اکی یک تو من گوشی، وراثت ء تاوان انسان ء دے۔ دومی کیس ت آوانا کمتر سمجھگ ء تنت۔ اے خلا ء مین ریزن خلا ء ریشو زیادہ بوگا، ای بنیادی سبب بلوچستان چی بوتا؟ ایشی مین ریزن ایشیں کہ زالبول کمتر سمجھنے کرتا۔ اور دومی ایشیں کہ آ اے اعتماد نہ کننت کہ ایک زالبول جوانیں طریقے تے گسا چلے نہ کنت یا اگر جاب کنت تو گسا اگنور کنت، اگر گسا اتنت تو ایک چیز ہے کہ اے مسئلہ۔ اور دگہ من گوشیں کہ ہمیں مالی کنڈیشن کہ سائی وجہ میں بس مسئلہ زیادہ بہت۔ بہ گئے تنت۔ پدا آروس کنگا، جی۔ میں گوہارے گپ ءَ را دیما براں کہ آروس کنگ ء توکا ہو جنیں آدم ء رضا و نارضا لوٹی۔ کستے، ہاں، اے جست بلائیں کنگ نہ بی۔ اے باز جگہ جست کنگ۔ ظاہر ہے کہ اے باز اہمیں حقے، انچو کہ تو مردے آدم آرا حق دیے کہ بھئی اے جاگہ تئی سور ما پکنے یا مکنے تو آیا آرا پورا اختیار ما دیں۔ ہاں۔ اور اے ہما ٹائم سوچ کنن کہ آروس ان مردم نشتگ اچے، ہما ٹائم ترا گوشن کہ ترا قبول ایں، ہاں۔ تو اے کنڈیشن تا چون چی یعنی صرف خاندانانی و قبیلہ مسئلہ ہے نا، اسلام ہو جنیں آدم آرا اے حق دا اسلام ہو رضامندی رضامندی لوٹتا۔ باز ضروری ایں، شرط ایں۔ یعنی آئی شرط، آ شرط پورا کنگ ء بغیر نکاح نہ بی۔ جی۔ یعنی اے و مئے جنیں آدم انت نا ادا کہ بیچارگ گپ نہ جناں، خاموشی ء ترساں کہ اگر ما گپ بجناں خدا بزاں چونیں آسمان ء کپی۔ ہاں۔ حالانکہ دل ء نہ لوٹی کہ بھئی اے جاگہ منی مثلاً آروس بہ بی، بلے اسے کہ ہمیں یک جبرے معاشرتی، قبائلی، خاندان ء یک عزت و ناموس ء یا وتی کماشانی عزت ء تو آئی بنیاد ء آئی دپ کہ استیں آ بند ایں۔ آ ہچ نہ گوشی، آ انوں دیما وتی زندگی ء چونی ء گوازینی۔ گوازینی۔ ظاہر ہے کہ آئی توکا ناچاکی پیدا بی، آئی توکا نارضائی پیدا بی، اور آئی نتیجہ کہ استے پدا طلاق ایں یا خلا ایں۔ خلا ایں۔ تو اسلام ء باقاعدہ اے چیزیں تحفظ کتا، پہ ہمیں اندازہ تحفظ کتا کہ بھئی تو چہ بنا آرا جست بکن، جی۔ کہ بھئی ترا اے جاگہ دوست ایں، دوست نہ ایں۔ ہاں۔ اگر ترا دوست ایں، تو اشی آروسا آ وت قبول کن۔ ہاں۔ اور نبی علیہ السلام باقاعدہ یعنی حکم داتا، پسانا حکم داتا کہ بھئی شما لازماً ورنائیں جنیں آدم آرا جست بکنے۔ ہاں۔ اور اگر آ خاموش بی بی، یعنی چہ لج جا، ہاں، تو ٹھیک ہے، آ خاموشی و تقریباً یک لحاظا جنیں آدم ء حق کا جواب ایں، یک رضامندی ایں۔ ہاں۔ لیکن اگر آ انکار بکن، تو گڑا شما آرا زبردستی ودا نکاح دات نہ کنے۔ جی۔ اور ہنچے جنیں آدم نبی علیہ السلام کرا آتکگاں کہ آیاں گوشتگ، یا رسول اللہ، منی مرضی بغیر منی پسا یا منی ناکو یا منی فلانی ءَ منی سور کرتگ گوں فلانی ءَ، من نہ لوٹاں۔ ہاؤ۔ نبی علیہ السلام ہما ساعت ات ہمیں جستے توکا دگہ کسان ایسے ہستیں کہ جنکانی کسا عمری سور کنگ، یا کہ ہمیں جست نہ کنگ، او پدا کسا عمری آئی سرا مزنیں بوجھ، بکیں یک جنکے وانگ لوٹی۔ جی ہاں۔ او زندگی توکا دگہ کارے کنگ لوٹی، بلے آئی پابند کنگ، من وشن سور حراب ایں۔ بلے چو کسا عمری سور کنگ کسا روایت زیادہ۔ عمری ء وجہ فرق ہے، یک کہ کسا عمری ء مسئلہ قانونی ہے۔ ہاں۔ کہ مرچاں اے مہلوکاں چست کتا کہ بھئی آ قانوناً آرا ناجائز قرار دیاں۔ ہاں۔ ما اسی مخالفت کنیں کہ بھئی قانوناً ہر کسا عمری ء سور ضروری نہیں کہ ناکام بی۔ ناکام بھی نہ بی۔ برے برے فیملی سیٹ اپ یا مشاورت یا ماحول اے وڑا بی۔ بلے ایشی ایکسپیکٹیشن کہ برے برے بوجھ سرپر بی، ہاں۔ بوجھ مات پت سرپر بان، یا جنک کا ہمیں وڑا کہ رشتے اتکا جلدی جلدی وڑ کران۔ جی ہاں۔ اور یہاں چونکہ چوائس ہے، یا کہ چینج کران کہ ہم بارہ جست نہ کران۔ نہ، مینٹلی، میڈیکلی کیس 18 سال اسکان کیس آروس چیونے، تائی مینٹل لیول کے زیادہ وڑے۔ زیادہ وڑے۔ تو قانوناً ہمیشی تے بلے شرے ما جرم باز ان کی جگہ شاہ چار تا 18، 15 مالا سال ہم جو سور کتے گا، ہاں، چار تا سور 15۔ کتے تو قانوناً اے جرم ایں۔ جرم ایں، ہو۔ کامیاب آئی لیول پر کمپرومائز کنن۔ ما ہمیں قانون پہ ہمیں وجہ مخالفت کنگا ایں کہ ایشی تعلق کہ استے گوں فطرت انسانی ءَ نیست ایں۔ ہاں۔ برے برے میچورنس کہ استے آ چہ 18 سال ءَ پیسر ہو بی۔ ہاں۔ تو اشرا لہذا ما یک خاص لمٹ تا محدود کنگ و اشرا ہمائی پابند کنگ۔ ایشی توکا ما گوشیں کہ معاشرے توکا یک قدغنے۔ ہاں۔ بایدیں کہ اے مبی۔ باقی آداب ملحوظ دارگ، آئینی تحفظ ء اسباب ملحوظ دارگ، آیانی مستقبل ء لحاظ دارگ، اے سجے چیز ضروری ایں۔ ہاں۔ واجہ انچو کہ مئے میان استمانی روچ مناسبت ءَ مرچی مئے پروگرام کریں، انسانی زالبولانی حق ء حوالہ بازیں معاملات ہستن، بلے من گوشاں مردینانی حق ء روچ دارگ بہ بی، پرچہ نہ بی کہ بازیں حوالہ مردینانی حق ہم لگتمال بوگاں۔ بلے یک جستے سر گو تو مشن کہ مذہبی حوالہ ما عبادت کنیں، ما حج کنیں، روزہ، مطلب روچگی داریں ماہ سرا۔ او لتیں حوالہ ایک کنسپٹ جوڑ بوتا کہ من وشن دراہیں مردم اے وڑاں، مطلب عبادت کنگا ایں اور دراہیں چیزیں پورا کنیں۔ بلے انسان گپ بی، یکی ظلم بی، یکی سرا کنگ بی، یا یکی رپینگ بی، ردیگ بی۔ تو اے بابت ما خیال نہ کنیں، یا ہمسائگا پریشان کنیں، یا وتی مردم ء استحصال کنیں۔ و ما سمجھیں کہ ما وتی عبادتاں پورا کنگا ایں، اللہ چہ ما چہ راضی ایں۔ تو مذہبی حوالہ ما وترا خوش فہم بھی کنیں، ما رویں گوشاں حج کنیں، اللہ تعالی میں گناہاں معاف کن، ڈیلیٹ کن۔ تو اے معاملہ میں معاشرہ توکا ایک کنسپٹ اے بابت چیز ہے۔ نہ، یہ حقیقت ہے کہ میں گونڈے گونڈے معاشرتی لہتے انچے مسائل ہیں۔ واجہ میں گپے جواب دے، بلے ایک فون ہے، اچھا، کہ ہمارا فون ہے۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام جناب، خیریت سے، ٹھیک ٹھاک؟ جی وشت کے واجہ، میں پروگرام آؤ، مرچی تو کجا سے گپے واجہ؟ نہیں، کراچی سے بول رہا ہوں، کلیم اللہ بول رہا ہوں، کراچی سے۔ نام؟ آپ کا پی ٹی وی بولان، بہت شکریہ۔ اور اچھے مہمان لے کے آئے۔ جی، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں سر، اس ہمارے ٹاپک کے حوالے سے؟ یہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئٹہ کے اندر یہ منشیات جو یہ بند کیوں نہیں ہوتا ہے؟ یہ چمن سے گاڑیاں آتی ہے، منشیات یہ خالی ہوتے ہیں، پھر یہ نیا اڈے پہ اور یہ کراچی تک آتا ہے یہ۔ باز باز مہربانی، بلے میں ہمیں کہ سرحال بنگپ ہیں تو آئیے چی جدائیں سوالے کنگا ہے، نہ، جدائیں نہیں، واجہ یہ نہ، منشیات ہے۔ منشیات من گوشیں کہ کلم کلا تو گورنمنٹ تو نہ ایلی۔ سرا چہ بارڈر انم بند کرتا۔ نون شتا کہ کہ کاری دزیت کاری تو ایشی روک تھام تو ایشی سزا ہم بس سخت ہیں۔ بلے ایشی دارو کیا ہیں؟ یعنی سرکار ہیں، ریاست ہیں۔ ہمیں بیسیکل یونیورسل پرنسپل سے روشنی ہے کہ ما شمارا بندات گپ جا کہ عقل تحفظ کستے ہیں، ایشی سرا باقاعدہ قانون سازی موجود ہے، انسانیت اتفاق ہے۔ ہر چیز کے عقل آرا نقصان دا۔ عقل نقصان۔ عقل نقصان دا۔ آ چیز کستے زیر قانون بھی بھی بایدے۔ تو اے منشیات ظاہر ہے کہ انسانی عقل آرا خراب کنا، انسانی دماغ آرا خراب کنا، انسانی حواس آ سرا کستے بدیں اثر کستے دور دیا۔ بزن لعنت ہے۔ لہذا اے ظاہر ہے کہ اے بایدے کہ اگر مثلاً علماء یا چیزیں ملکانی توکا و ایشی سرا موت سزائیں۔ پاکستان تو موت سزائیں۔ ایشی سرا حرام قرار داتا، لاتے علماء وتی فتوی توکا حرام قرار داتا کا۔ حالانکہ ایشی تذکرہ و قرآن سنت آوڑیں واضح نہ، شراب تذکرہ و ہستے، بلے نبی علیہ السلام قوانین توکا نشہ آور چیز تذکرہ ہستے۔ ہر آ چیز کے نشہ داں انسان حواسا را چیر داں اور حواس سرا غالب بھی، آ چیز کہ است بایدیں کہ حرام ہے۔ تو لہذا اے واجہ کہ جست کنگا ہے، منشیات حکومت واسطہ ریاست توجہ والا کا کاری، ریاست فرض ہے۔ انسانی حقوقانی لگت ملے۔ واجہ بلے ما ہما جستا بیا نہ بوتاں، ہما یہ جستا بکن کہ اے حوالہ میں معاشرے توکا پدا من جستا ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہ، تو آئی جواب دے جی بلا۔ نہ، منی خیال ہے کہ تو ہمیں جستا من نوشن کہ چند مردم بلے اوورال یا کنسپٹ جوڑ بوتا کہ اللہ تعالی رضامندی ایوکا عبادت آئیں۔ من نوشن عبادت درجہ بس عبادت چیزی۔ انسانی حقوق توکا ایشی اہمیت شما بچارے کہ آخرت توکا اللہ رب العزت گوشی کہ مثلاً کسا نماز نہ کتا، کسا قرآن نہ ونتا، کسا مثلاً دینی سنتانی سر عمل نہ کتا، آ اللہ رب العزت وتی حق ہیں۔ آ ہو سکتا ہے کہ آ وتی رحمت بنیادا معاف کا۔ بلے اگر من تئی حق وارتا